Yo, yo, yo. Gado, mi e kai yu nen, Masaa Esa, mi e kai yu nen. Gado, mi e kai yu nen, Masaa Esa, mi e kai yu nen. San di e du, Gado, mi e kai yu nen. O santa di yu de, Tata, mi e kai yu nen. Yehova Adonai, Gado, mi e kai yu nen. Yeah, yeah. Mi gi glory na yu nen, Gado. Mi e kai yu nen, Masaa Esa. Mi e kai yu nen, Gado. Mi e kai yu nen, Masaa Esa. Mi e kai yu nen. Gado Almighty, wan dei, Papa, di de. Mi sa kai wan tan den boi gi yu nen. Soso yu nen nomo mi sa Yu anga yu, welcome live a ini Radio Wi Lutu. Saide unai wani, yeah. Enke fa u yee kaba, da tu taki de ya i wani yee a wowtu fu Gadu, i biibi taki wan Gadu e libi, no, alikiman fu Radio Wi Lutu. Yu anga yu di e biibi taki wan Gadu e libi, ke mi si yu, poti wan pikin cœur, poti wan pikin apa, ke u si taki i e biibi taki wan Gadu de fu tuu. Wan tuutuu Gadu de, wan tuutuu Gadu de, alikiman fu Radio Wi Lutu, da u o bali odi, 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 alikiman fu Radio Wi Lutu, fa anga wi, bonsoir. Welcome live a ini Radio Wi Lutu. Enke fa u be e taki kaba, u si, sabi kon taki ala monde, da tu taki a yuu kengi, na u e akisi pardon fu a pikin pisi toli na ape, ma i si, sa taki sani taanga fu du, alikiman fu Radio Wi Lutu, i si, sa fa, big up yu anga yu sa kon miti u nownow. Odilia, teke fi yu, Lauriane, Marie Claire, teke fi yu, Laura, big up yu, Lauriane, big up yu, ala den alikiman fu Radio Wi Lutu, Liefde, Ansha, teke fi yu, Pascaline, Busa, teke fi yu, ala den sama u teke fi wi. En san den e fegete fu mi e kai den nen fu falisi, wan mati a mu bon, Florent Adam, big up yourself. Ete wan leisi ala den sama di e biibi taki wan Gadu e libi, wan Gadu de, wan sama e luku a tapu, da tu taki e si ala den ogii fu u di u e du, ala den mistake fu u di u e du, ala den bun di u e du, a e si den, bika ya mu denki taki sama ná e si den. Ke mi si i poti wan cœur. Da u e taigi i taki teke wai a lobi a ini i ati, alikiman fu Radio Wi Lutu, welcome, bonsoir, goedenavond. O fa i go anga wi, fa i weki, fa i siibi, fa i e pasa i dei, anga a nyun sani di kon fu kon kii wi ya so, ma da mi e taigi u taki a ná o man kii wi, biibi, mi taki a ná o man kii wi. U e taigi u taki a ná o man kii wi, wai teke ala leisi ya, wai teke na wan sipotu sani, ma da tu taki u taanga moo a sani, so taki u taanga moo, da tu taki lesipeki san den e taigi i, alikiman fu Radio Wi Lutu. Pimisi. Lesipeki san den e taigi i, wooko anga san den e taigi i, na da tu taki na i e biibi taki a ná o man kii yu. Ná pasa den weiti fu den gaanwan, san den e taigi wi, so taki den gaanwan de, den bakaa di e tyai a kondee kaba, den sama di sabi fasi kii a u deesi, ná pasa den weiti fu den, san den e taigi i, a dati i mu libi anga en, alikiman fu Radio Wi Lutu. Da tu taki na te i libi anga a wan ape, na i biibi taki wan Gadu de, a ná o kon miti i soso. Alikiman fu Radio Wi Lutu, teke wai, kon we. En tapu a wan mi e bali, alikiman fu Radio Wi Lutu, taki odi, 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 o fa i go anga wi, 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 a tapu, o, a tapu, alikiman fu Radio Wi Lutu. A foluku fu Radio Wi Lutu, a tapu wi. Atyalizo Dimitri, teke special big up. Adriana, teke fi yu, Naomi, welcome. En so mi e begi gi ala den lobiwan fu wi, da tu taki yu a foluku fu Radio Wi Lutu, wi si i na a foluku fu Radio Wi Lutu, ya e join Radio Wi Lutu, ya e luku Radio Wi Lutu, ma teke wan big up gi yu tu, alikiman fu Radio Wi Lutu. Bika a de fanowdu, Lauriane, teke fi yu. Paul Duku, teke fi yu. En tide da u taki u o go a ini a biibi, te u taki a biibi, da tu taki son leisi u e denki taki a te sani miti u fosi u mu kai Gadu. Ma da u taki son leisi, kan u poi na i begi ya. Kai Gadu nen, a Kapun, big up yourself, welcome. Kai Gadu nen, alikiman fu Radio Wi Lutu, na te i weki wawan, a ná te wan sani miti i wawan na i mu kai Gadu nen, da tu taki biibi taki wan Gadu de. Ala den fowtu di i e du, Gadu e si. Ala den ogii di i e du, Gadu e si. Big up yourself, Melika, big up yourself, welcome. wan Gadu de, san yu mu skadi de nanga neti. Taigi i taki biibi taki wan Gadu de, wan taki fi i go sidon a keliki ala sonde, ma biibi taki wan Gadu de namo, biibi taki a de, a de, a de, a de. Da de a pasi fu wi lobi Jesesi. So. En ete wan leisi, ná meke no wan sama a ini a goontapu ya judge yu, taigi i taki ya waka na a pasi pe i wani, waka na a pasi pe i wani. Ma ná fegete taki a leti pasi pe i e waka, Gadu e si taki i e waka na a leti pasi. Pe i e waka na a buuya pasi, ná fegete taki Gadu e si a buuya pasi pe i e waka. Taki na wan kodo sama namo o judge yu. Ná libisama a ini a goontapu ya i mu teke booko ede gi. Na Gadu di de a tapu i mu teke booko ede, taki anga yuseefi taki san mi du ya a bun efu a á bun. Gadu seefi e si. Alikiman fu Radio Wi Lutu, lobi gi wi, o fa anga wi a foluku, welcome. Amizu, big up yourself, welcome. Ma wan Gadu de, wan Gadu de, wan Gadu de. Hey, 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 yo. Wan Gadu. En dati wani taki fi i e biibi taki wan Gadu de, alikiman fu Radio Wi Lutu, ke mi si a pa, ke mi si a cœur, alikiman fu Radio Wi Lutu. Max Maka, big up yourself, welcome, gaan baala, so u de ya so. Ete wan leisi ya, Maurice Tupi, big up yourself, Nada Victor, big up yourself. Ala den sama di e biibi taki wan Gadu de, ke mi si den a pa. Bika nownow u abi en fanowdu taanga taanga. Ala di u de a ini taanga ten, u abi en fanowdu, ma u abi en fanowdu ná a tide kaba, da tu taki a be de a ini i ati. Efu i á be abi en a ini i ati, ná denki taki a nownow a o kon a yu. Ma a de na Gadu de, so wan man, Gadu, Gadu ná e fika no wan pikin fi en fu du ogii. Da tu taki Gadu lobi ala den pikin fi en. Fi i du ogii, da tu taki i kan akisi pardon. Ala wan ogii di i du anga wan lati libisama enke iseefi, akisi pardon. Da tu taki Gadu e gi i pardon. Libisama a goontapu ya ná o gi i pardon, ma biibi taki wan Gadu di de o gi i pardon. Ná teke booko ede fu libisama. Te i du wan sani, ne i si taki san i du ya so, ya du bun anga wan sama, go na i akisi en paadon taki: Gi mi paadon fu sowan sani di mi du anga i. Mi meke wan mistake, wan mistake mi meke. Da u taki te i meke wan leisi, tu leisi, kande a kan pasa, ma di fu a dii leisi ne a pasa, ma a ná wan mistake moo. Da u taki te i meke mistake, te i meke fowtu, i mu akisi Gadu taki: Gi mi paadon fu a fowtu di mi meke ya. Na i go na a sama, fu na wan sama i du wan sani anga en, da i taki: Gi mi paadon fu a sani di mi du anga i ya so. Fa a wani paadon en, da u taki a ná a toobi, ma i du san i be mu du. Bika Gadu e si taki i meke a moiti, da u taki na a sama pe a de anga en takuu boo fati, ne a wani gi i paadon, ma i meke a moiti go ne en. Alikiman fu Radio Wi Lutu, ná feegete, fi i du wan ogii anga wan sama, go ne en, akisi en taki: Gi mi paadon fu a ogii di mi du anga i. Ne a wani teke en, ná buuya anga en. Gadu si, bika wan Gadu de e si wi, alikiman fu Radio Wi Lutu. Da u taki Gadu o gi i paadon. Kon we. Alikiman fu Radio Wi Lutu, a kaba anga den moi poku, da u taki ya so, e teke den moi poku live a ini Radio Wi Lutu, Radio Wi Lutu, da u taki den moi, u o teke tyai kon gi u. Kon we. En te we luku a ini goontapu, da u taki i abi fu fii tyali. San e pasa, wi si kande a ná i famii a miti. Ma a goontapu libi, wi si taki nownow a fanya. Da u taki na wan kodo taanga man namo u abi fanowdu nownow ya so, taki a man libi sondee Gadu. Wi si san e pasa, na kai Gadu nen, bika ya sabi san o pasa anga san o pasa tamaa. Kai Gadu nen. Efu yu na mi, sei mi: Masra, no tisa man tyei mi. Yesus, mi no man libi sondee yu. Yesus, mi no man tan sondee yu. Yesus, mi no man libi sondee yu. Yesus, mi no man tan sondee yu. Yu de da lobi na And welcome to Joe Jani Libi Makandaa program. Da u taki wi akisi taki a vraag, wi akisi a question, wi akisi, alikiman fu Radio Wi Lutu. Wi akisi yu taki Opo mi, e poti mi. Paati anga libi makandaa, makandaa libi. San moo de a ini busikondee sama gi yu? San i moo si a ini busikondee sama gi yu, alikiman fu Radio Wi Lutu? Paati anga libi makandaa, makandaa libi. San i moo si a ini busikondee sama gi yu? Da u taki kon libi makandaa anga useefi, kon taki makandaa, wani yee yu tide. Yesus, mi no man tan sondee yu. Yesus, mi no man libi sondee yu. Yesus, mi no man tan sondee yu. Mi ná abi toobi san e de anga mi, bika mi sabi dati yu lobi mi. Mi e poti mi libi ini yu anu, fu mi kan de winiman. Mi ná abi toobi san e de anga mi, bika mi sabi dati yu lobi mi. Mi e poti mi libi ini yu anu. Libi Makandaa program, taki makandaa anga useefi, wi si, big up iseefi, live a ini Radio Wi Lutu, ala den man. Da u taki teke fi yu. Mi no man libi sondee yu. Yesus. Alikiman fu Radio Wi Lutu, Marie Claire, da u taki wi akisi taki ya. Libi makandaa, makandaa libi ya. Mi no man libi sondee. Efu paati, te u taki paati, da u taki est-ce que we libi paati anga useefi, wa libi makandaa anga useefi? Odi moo de a ini wi? Yu e si ke a libi makandaa de a ini busikondee sama? Efu yu e si ke a paati moo de a ini busikondee sama, ne na a question fu dede. Pascaline, big up iseefi, alikiman fu Radio Wi Lutu. Da u taki se safa. Da u taki a wowtu fu Gadu, na omen sowtu fasi ai pasa. Da u taki u mag dati na a wowtu fu Gadu tapu tu. Na kon u dansi neen tapu, kon u luku fa a de ya so. Da u taki opo ala den yeye, opo ala den takuu yeye di be o teke a baati. Da u taki Gadu de a ini mi osu ini, Gadu de a ini mi ini. Mi e biibi taki wan Gadu de. Da ala den takuu yeye de e gwe, biibi mi. Lobi gi yu, alikiman fu Radio Wi Lutu. Kon gwe. Loka baya, te yu taki a libi paati moo de, na wani taigi yu fa a libi paati de, san e kai libi paati. Alikiman fu Radio Wi Lutu, u de a ini kaba, da u taki we taki about yu anga yu. A libi paati moo de a ini wi ini, efu a libi makandaa de a ini wi ini, odi moo de a ini wi ini, alikiman fu Radio Wi Lutu? Busikondee sama we taki, hein? E bun gi den, paati a lin gi ala sama, meke den kon aliki Radio Wi Lutu, aliki Radio Wi Lutu, u de a tapu kaba, u de a ini a piisii. Da u taki kande a man taki a libi paati moo de. U wani taigi wi, kon taigi wi, u mu taki anga u tide, kon yee fu wi. Ay, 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 mi Gadu bunte. Ay, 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 mi Gadu bunte. Ay, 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 mi Gadu bunte. Ay, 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 mi Gadu. Taigi i taki a ná fu go sidon a ini wan keliki osu ini fosi i e biibi taki wan Gadu de, yo, Marie Claire, fi i da kon anga en beli, mi ná e taigi u saide meke i da kon anga en. Da u taki kande i de a i osu, da i e biibi taki wan Gadu de, na a fasi fa i e libi, neen na a Gadu, a fasi fa i e libi anga libisama enke iseefi ya, neen na a Gadu fi yu, alikiman fu Radio Wi Lutu, Gadu e si. Ná feegete. Ay, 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 eh. Ay, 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 eh. Ay, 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 Efi i e go a keliki, na i boofati deki, dati o taki, ya mu denki taki Gadu ná e si. Di i go a ini a keliki osu, na ape ne Gadu o pardonner, ne a ná e pardonner yu. Ai si luku dun taki na soso i boofati deki, bika ne i si u boofati, ala di i e go a keliki, na a o save yu, a ná e save yu, alikiman fu Radio Wi Lutu. Kon we. Ay, ay, ay. A tide wo teke wan tu dei, bala fu wisi na buya wo beli na i taigi u fu libi paati moo de a ini wi, fa libi makandaa de a ini wi, alikiman fu Radio Wi Lutu. Kon we. Hallelujah. Te den e du ogii fu den, na den wani go kibii, da keliki taki na Gadu o save den. A tuu, Gadu taki Gadu e pardonner yu. Te i du ogii anga wan sama, i mu sabi taki i du ogii anga wan sama, ma fi i de a ini a keliki osu, na i e du ogii anga wan sama a ini a keliki osu ini, dati taki Gadu e si yu, Gadu ná o pardonner i noiti. Akisi Gadu pardon te i du ogii, na ya du en moo, dati e meke Gadu o pardonner yu. I love you so much. I want you to come in here. Jesus, I love you so much. Body, hallelujah. Eh. Rafaela, welcome live a ini Radio Wi Lutu, teke yu big up. Ya sabi fa we fii, ma we fii piisii, mi e fii lobi a ini mi ati ini, dati o taki u de a wan taanga momenti nownow, dati o taki u abi fii piisii anga useefi, u abi fu lobi anga useefi. Alikiman fu Radio Wi Lutu, mi lobi u, yo, u teke u big up, lobi gi ala den alikiman fu Radio Wi Lutu, sa e teke den ten kon aliki Radio Wi Lutu, lobi gi u o. Anga den ete, alikiman fu Radio Wi Lutu, dati o taki we go ete anga lobi, a lobi te u taki we tyai lobi kon, da a lobi we tyai kon paati. Winsi wan sama e si i ke taki i ná abi lobi a ini i ati, na buya, da dati o taki Gadu wawan sabi sowtu lobi i abi a ini i ati. Ná denki ogii fu taawan, namo dati u akisi. Ma dati o taki a lobi fi i di i abi, te i paati anga libisama enke iseefi, Gadu e si. Ya mu denki taki Gadu ná e si. Efu i boofati deki ete wan leisi, tide mi o go e taki en namo, bika useefi taki e pasa a ini goontapu. Sani e, goontapu libi e kon teke kaba. Didibii e poti sani a pasi fu kon teke sama libi, da fi i de ape na i e denki ogii fu taawan taki disi dati, ala sama libi mu gwe. Dati o taki na yu, a boofati di i abi, wa sa sowtu boofati i abi. Na wa sabi sowtu boofati i abi. U sabi taki i abi wan didibii boofati kaba. Ma we begi gi i tu, we begi gi i, bika kande na anga yu wani meke i teke a pasi na ape, na kande na wan denki kon a yu na a momenti na ape meke i teke a pasi na ape, da we begi taki meke Gadu teke yu abaa. Te Gadu o teke yu abaa na a pisi na ape, ne ya man seeka moo, dati o taki da wa sabi gi yu. Ma we begi gi yu, bika ala libisama mag libi. Winsi fa a sama tan, winsi ai fufuu, winsi san a du, winsi a wan sama a kii ba, winsi a wan sama a kii. Wai begi en taki a mu dede baka, alikiman fu Radio Wi Lutu, i si san fa a goontapu de. Bika den taki ongooku pasi á faawe, alikiman fu Radio Wi Lutu. Da we begi gi ala libisama fu goontapu taki, ya, winsi i be du ogii anga wan taawan, akisi paadon, na ya du en moo. A dati we suku. Ma fi i akisi paadon, ne i e tan e du en ete, dati o taki a fu seefi i e du en, enke libisama enke iseefi. Dati o taki i á lobi libisama enke iseefi. Na fi i á lobi libisama enke iseefi, na wa sabi na a pisi de gi i. Wo meke moiti taki wo wani lobi i, wo wani tyai lobi kon gi i, ma a lobi son leisi, i si san taki, ya, i e wani tyai en kon, ma te i tyai en kon na wan pisi, tu pisi, dii pisi, ya man tyai en kon moo, alikiman fu Radio Wi Lutu. Da we taigi taki lobi gi ala den alikiman fu Radio Wi Lutu, sa e teke den ten e aliki Radio Wi Lutu, bika sondee wi, enke fa we taki, fa u gwenti taki, alikiman fu Radio Wi Lutu, kinkin fu boofati, sondee wi Radio Wi Lutu ná e bestaan, en na tide na we tyai lobi kon. Na u wani da waya gi wi fu u teke wan pikin piisii. En te u teke a piisii ya, alikiman fu Radio Wi Lutu, da u si san taki wo gwe a ini wan taa fasi. Dati o taki tide u akisi taki, alikiman fu Radio Wi Lutu, paati anga libi makandaa, on di moo de a ini libisama, so taki libisama, busikondee sama. Paati efu a libi makandaa, on di moo de a ini wi ini, alikiman fu Radio Wi Lutu. Ete wan leisi mi e akisi baka. Paati efu libi makandaa, on di moo de a ini wi ini, alikiman fu Radio Wi Lutu. Na we taigi taki teke waya so lobi, alikiman fu Radio Wi Lutu, kon teke waya. A ini a momenti ya wi abi Gadu fanowdu taanga taanga, alikiman fu Radio Wi Lutu. Ye holi mi, holi mi tapu, ne de mi nai kai, en yu nai losi mi. Den somen sani di mi du, toku yu tan lobi mi, eh, eh, eh. A lobi di e soi mi a so. A bigi gi mi, wel mi ná o daai, mi nai kengi mofu, mi sabi pe yu puu mi, en poti mi san mi be de sondee yu. Anga di mi kon abi yu, mi libi kengi sosa. Di mi kon abi yu, mi papa ya, na yu e gi mi taanga, ye. Den bo. En na de a sikin di kon, alikiman fu Radio Wi Lutu, fu enke tu fa kisi u no daai wan voice gi u, na u taigi mi. Efu we biibi taki busikondee fasi a sa de, si a sikin di de ya so, na u o yee wan voice fu wan baala taki wan sani fi en, alikiman fu Radio Wi Lutu. eh, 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 yu na mi taanga, oh, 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 ye gi mi taanga, eh. Oh, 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 oh. Goontapu na biti fi mi a biti. Na so den gaansama ben taki, ma di a biti mi, na seefi singi mi singi. Na ye toli ne de ya si de ti fi mi, ki gaansama da van lei. U abi leti. Efu Dyembe no be de, a ti be sa priti, mi á wani Dyembe moo, mi wani kepu ala sani, na Gadu yeepi mi. Den tyai mi pasa den dungu, den meke mi fusutan fika den. En mi wani taigi i taki, alikiman fu Radio Wi Lutu, fu wan dei ya nai go gi a ini i libi. Dati wani taki ná kibi en, fi i man kepu en, kepu en. Efi i abi wan sama fu taki anga en, bel en, na i taki anga en. Libisama de fanowdu a ini yu libi ya. Efi i abi wan sama di i anga en e gi toli ya. Kon taki winsi gi toli, ná ala i libi toli yo go gi en. Ma bel en, na i taki anga en, bika, alikiman fu Radio Wi Lutu, sama de fanowdu a ini yu libi. Bel en, na i gi wan toli anga en, alikiman fu Radio Wi Lutu. A poku ya nen den e kai Yu na mi taanga fu Raf Shanko, alikiman fu Radio Wi Lutu. Yu na mi taanga. Ná kibi sani poti a ini yu moo, alikiman fu Radio Wi Lutu. Abi wan sama di i anga en e taki, i anga en e gi toli. Efi i á wani biibi no wan libisama fu goontapu, dati wani taki kai Gadu nen, biibi taki Gadu de, na i e kai Gadu de, na i e taki anga Gadu, enke na wan taa sama i e taki. Dati wani taki Gadu nen, mi á denki taki Gadu o trai yu wan dei. Mi á denki taki Gadu o meke i pasa go na a fowtu pisi wan dei, alikiman fu Radio Wi Lutu. Gadu ná o taki yu taki, alikiman fu Radio Wi Lutu. Alikiman, u yee kaba, alikiman fu Radio Wi Lutu. Gadu ná o taki yu taki. Gadu ná o taki yu taki. Dati wani taki poti i biibi na Gadu fu wan dei ya nai go. Teke i sidon na i kai Gadu nen, taki Gadu, a soso, taki anga Gadu, da yo yee taki a o piki yu, biibi mi. Mi, a sani mi ai koli u, alikiman fu Radio Wi Lutu. A sani di pasa anga mi, mi e taki kaba. Mi kai Gadu nen pe mi be de a ini nowtu, mi ai go a keliki, alikiman fu Radio Wi Lutu, mi ai go koli no wan sama, ma mi, mi kai Gadu nen. Pe sani miti mi, pe mi kai Gadu nen, te mi opo tamaa, mi fii bun a ini mi sikin taki, yee, wan Gadu e libi tuu. Mi e biibi taki wan Gadu de tuutuu, alikiman fu Radio Wi Lutu. Ne meke mi e taki so anga u, bika mi e taki anga ala mi hii ati gi wi. Kiinkiin fu mi boo ati, mi e taki anga mi hii ati taki wan Gadu e libi. Wan Gadu e libi tuutuu. U teke waya tu, da u teke waya, da u e gwe a ini a toli fu fa u be e taki kaba. Meke yu wani o, yu wani pasa. Meke yu wani, yu wani pasa. Ye susu yu wani o, yu wani pasa, ye. Meke yu wani, yu wani pasa, mi paya we. Na yu wani namo. Oh, mi paya we. Yu wani pasa. Fosi mi be lobi yu, be lobi mi kaba. Fosi mi be sabi yu, be sabi mi kaba. Ye susu mi Gadu, yu sabi mi libi, Yahweh. Na meke yu wani, yu wani pasa, mi papa. Gi ala den sama kon miti u nownow, efi i á be miti u, dati wani taki welcome live a ini Radio Wi Lutu osu ini, enke fa u gwenti taki kaba, welcome, welcome gi u. Sonde ai taanga mi e taki mi ná o go. Yesus mi Gadu e taki mi mu go. Mm, ai taanga, ai e biibi mi te, Yahweh. Na meke yu wani, yu wani pasa mi, Papa Yahweh. Na yu wani namo. Oh, mi Papa Yahweh. Pasa. Oh, Rapha. Oh, Yahweh. Oh, Nissi. Mi Papa, na yu kai mi. Mi Papa Rapha, na yu kai mi. A ini mi baala libi, Yahweh. A ini mi sisa libi, Yahweh. Oh, Rapha. Oh, Nissi. Gadu, na yu kai mi. Mi Papa Rapha, na yu kai mi. Oh, Yahweh. Oh, Nissi. Yahweh, na yu kai mi. Mi Papa Rapha, na yu kai mi. Oh, mi Papa Tsekenu, na yu kai mi. Na mi baala libi, Yahweh. Oh, mi sisa libi, Yahweh. Na yu kai mi, na yu kai mi, eh. Papa, na yu kai mi, na yu kai mi. Oh, Rapha. Oh, Yahweh. Oh, Nissi. Oh, mi Papa, na yu kai mi. Mi Papa Rapha, na yu kai mi. Oh, mi Papa Tsekenu, na yu kai mi. Oké, alikiman fu Radio Wi Lutu, i seefi si taki nownow ya so wi doo na a kaba pisi fu a pikin animation di u be tyai kon gi wi, alikiman fu Radio Wi Lutu. Dati wani taki nownow ya so u go a ini a sujet, dati wani taki u akisi taki nownow ya so, alikiman fu Radio Wi Lutu, gi u, paati moo de a ini busikondee sama ini, efu libi makandaa moo de a ini wi ini. Dati wani taki u o meke moiti teke wantu sama di u man teke, na u o teke wan fu den sisa fu u di e kai Obey Your Body, i seefi sabi fa, te u si a connecté, na u abi fu teke en. Ma fosi u gwe moo faawe, mi abi wan bosikopu fu pasa gi u, alikiman fu Radio Wi Lutu. San u denki e pasa? U seefi e si san e pasa a ini goontapu nownow, alikiman fu Radio Wi Lutu. Ná sama mu taigi i moo, efu i á be sabi tu, na u de ya fu taigi i. Dati wani taki u o gwe na a se fu a liba fu u, bika a se fu a liba fu u tu, a important moo enke ala taa sani, bika u abi den gaansama fu u a ini a liba, u abi wi sama a ini a liba, alikiman fu Radio Wi Lutu. U seefi be si taki den ten ya so, den wataa teke den gaansama, den sama fu wi a ini a liba ini. Na den baala meke moiti, u á man kai ala den baala nen, bika den baala ipi, ma i si taki den baala e feti gi a liba fu wi. Dati wani taki na den baala den meke moiti, pe den nownow ya den kon fende wan pikin opération, i seefi sabi fa, pe ala fasi u abi fu kai wantu nen. Pe den baala di taki den e wooko a ini wi ini, a maire fu Papaïchton meke wan communiqué, di fu Maripasoula meke wan communiqué, wan fu den yonku baala fu u di e feti a feti taanga na a to, Jonathan Abienso seefi meke wan communiqué, pe a paati na ala, kon taki a social media, Alonso seefi den meke wan sani pe ala sani paati, pe den taki abaa a sani, pe a moo gwe moo faawe, pe wan fu den baala fu u, Lénaïck Adam, enke a député fu wi, teke a sani abaa, pe a taki anga den, tyai en gwe moo faawe, pe den tide den fende wan solution, u o meke moiti fu tyai wan yeepi gi den sama, bika a wataa de na, i seefi sabi kaba, fa anga boto den sama e go na anda, na a be o taanga gi den fu den be fende wan solution. Ma den baala meke moiti taki den o yeepi den baala anda anga kon taki anga plein den o tyai sani go gi den. Na u e howpu taki den baala o du a wooko, bika i seefi sabi fa den sama a ini a liba fu u, u á mu feegete den taki a den so, wan fu den sani di e pasa ya so, a den e moo fii a kwinsi, alikiman fu Radio Wi Lutu. Da u e sende wan gaan big up, wan special lobi gi ala den baala di meke a moiti na ape. Taki so, mi anga u o go e fende wantu information, u o go e meke moiti e paati den anga u, bika den information so, den si den ná e du a wi, na i seefi sabi kaba, a ekipi, ok, we, a ekipi, u seefi sabi taki a ekipi á kaba bigi, so na so moiti u e meke fu fende san u man tyai kon gi wi, alikiman fu Radio Wi Lutu, na u e tyai kon gi wi. En so, den e feegete, enke fa u sabi kaba, a coronavirus sani ya so, dati wani taki nownow na omen sama dede, na pasa 800 sama dede na a se fu u, da Faansi kondee nownow ya so. Dati wani taki u e begi ala libisama taki, di e si den fa den kan taki u meke tyaipi attention. U kenisi, kenisi anga useefi, dati wani taki a se fu Soolan anda seefi, fu Guyane, dati wani taki nownow ya so a abi 20 sama ka, a man abi wantu sama di den e si a ini, mi denki a se fu Saanan, u á fende ala den information, a den san u e fende, na u o go tyai kon gi wi. Dati wani taki u meke kenisi, kenisi anga useefi, alikiman fu Radio Wi Lutu, bika nownow a so u á wani tamaa na u kon bali wan nyunsu a so gi wan lobiwan fu wi a ini Radio Wi Lutu, efu wan taa sama wisi ya e aliki Radio Wi Lutu, na u kon bali a nyunsu ya. A ná o moi, alikiman fu Radio Wi Lutu. Na so u be e taigi u. Na u go teke wan fu den sisa fu u den e kai Obey Your Body, meke a tyai en denki kon kengi anga u, bika a denki de fanowdu fu kengi, bika alikiman fu Radio Wi Lutu, na wi e meke Radio Wi Lutu, enke fa mi e taigi u kaba. Sondee wi Radio Wi Lutu ná e bestaan, en na wi e tyai den denki fu kon kengi anga wi. Na kon teke a sisa fu u ya so, Obey Your Body, seeka i telefon, bali na anda. Kon yee a sisa ya san a o taigi wi, alikiman fu Radio Wi Lutu. Wi gwe anga langa. Ye na wo mi u saki lo bile na iku kai nen kaba. Ala fasi, son leisi, alikiman fu Radio Wi Lutu, te u e kuutu wan sama, u mu e luku den wooko di a e du gi wi, alikiman fu Radio Wi Lutu. Ma i taki gi len na iku a wan, bika u man nite o taki den sani, na u e taki na politiki u e meke gi len na iku. Son leisi, u mu e luku den wooko di den sama e poti na fesi gi wi. Dati o taki, u á mu e taki a négativité wawan, dati o taki u mu e luku a bun pisi pe a sama e wooko fu a pisi de tu, alikiman fu Radio Wi Lutu. Na u e tyai en kon. Di na wi akisi a sisa de, u o meke moiti go teke wan taa baala fu u ya so, go teke wan fu den baala fu u ya so, se taki den e tyai den moi switi toli kon gi wi, Voice Base live a ini Radio Wi Lutu, kon yee san a o tyai kon gi u tide. Den sama taanga fu kisi tide, ma u o kisi den, u ná a buuya. Ok, ala den sama di u be bel tide, den taanga fu kisi. Dati o taki fu den yee wi, na den meke moiti bel wi baka gawgaw kon luku fa u kan tyai en gwe moo faawe. Ma fosi u go bel den baka, na u o teke wan moi poku, na u o teke niti. Jesus e libi, a Gadu e libi fu tuu, alikiman fu Radio Wi Lutu, u e go anga langa, á kaba ete. Oh, the God has given me victory. He has given me victory. Oh. All the days of my life I praise you. Everything that I have now you gave to me, Baba. Lord, I say. En u e go teke wan fu den baala fu u niti, u aliki a poku a gawgaw, u e go teke a baala fu u live a ini Radio Wi Lutu. To die for me. Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, I am that I am. Ooh, oh, yeah. Ala den sama di kon miti u nownow, ala teke fi u live a ini Radio Wi Lutu, yu anga yu di kon miti u, Alisa John a teke fi u, ala den sama di kon miti u teke fi u, kon gwe. Aye, God has given me victory. Fa u meke u yee ala i se sa fa u daai en gi u baka, alikiman fu Radio Wi Lutu. Nownow u e go teke wan fu den baala fu u niti live a ini Radio Wi Lutu, baala niti, ga live, i de a ini kaba, u o fanga yu. Lobi gi i, baala. O, fa i go anga i osu famii, fa i go anga iseefi, den baala? I de a bon santé, ala sani bun gi i na a seefi anda? Ok. Ok, dati wani taki, alikiman fu Radio Wi Lutu, mi feegete fu daai wan niti, mi wani aliki a voice ya tu, mi á sa efi i o man aliki en en même temps anga mi e taki na ape. Bika wan baala be meke wan voice fi en, wan busikondee baala be meke wan voice fi en taki den sani di e pasa ya a be si de a fesi, en a busikondee se u man fende deesi fi en. Na mi wani i aliki a voice ya gawgaw, alikiman fu Radio Wi Lutu. A voice ya e durer 6 miniti, na mi wani ala sama aliki en. Na bakaten na niti na u o teke baka, ya mi saka, mi baala. Mi á sa efi i o man aliki en en même temps. Ok, na u aliki a voice. U meke u aliki a voice ya, na u taigi u fa u e denki a voice ya. Dati o taki, wan baala taki busikondee fasi, a deesi á man seeka. Kon u aliki en osi. O famii, ma u weki. U weki, u weki, u weki a ini a nen fu a bigiman di a be goontapu, den e kai Jesus Kristus. Ne kon teke u dede gi u, da u abi fu gi a gaandi. En u gi en gaantangi fu a dede san a kon teke gi wi. En u e tan akisi en fu a tan sitoi a buulu a wi tapu. En u akisi en paadon fu den fowtu san u meke, ne di no fiti, ne meke a gi u paadon. En u á mu lasi ati neen, u mu poti ati neen. Da mi wani taigi u wan sani. Den wan san abi taanga yesi anga den wan di ná a taanga yesi. A voice di mi sende kon gi u ya, u mu teke en da u wooko anga en. A siki di de nownow na wan libilibi sani. Da u á mu kuku sani fu feti fu kii en. A libilibi sani u mu teke fu kii en. Da mi o gi u wan recette, a recette di mi o gi u ya so. U teke en da u wooko anga en. A fosi sani di u mu poti a ondoo a bataa na kwasi bitaa. Kwasi bitaa. Neen u mu poti a ondoo a bataa. Bakadati da u o poti a dyindya. Da te u o poti a dyindya te a kaba, da u o poti a curcuma. A te u o poti a curcuma te u kaba, da u o poti a l'ail. A l'ail, ne u mu poti. Ma a abi wan sani den e kai baka pepe, ma na libilibi wan. Den e paandi en, da a libilibi siiwan fi en, ne u mu fende, da u poti a ini a bataa ini. Da u lai sopi go a ini. Ma den sani di u o poti go dya á mu de nati nati. Oh, ok, a frow taki den e seli dee wan fi a wenki. Da u bai a siisii wan, ye, na a puder wan mi e taki, siisii wan. Want te i poti a puder wan, a e taanga tumisi. Ma i mu poti a siiwan, da a siiwan e trek saafi saafi. Mi seni a voice gi u fu yeepi useefi. Fu yeepi useefi anga en. Bika den dataa seefi kon daai e feele nownow fu san di e pasa a ini a goontapu ini. Ma a bosikopu ya u be kisi en kaba a fesi kaba. Na a sani de mi be e taki, a bigiman be e soi wi, ne u be e fii taki mi e law, mi ede sei ná e wooko bun. Ma tide na a dei u e si taki mi ede sei e wooko bun. Da u tan begi, dati mi wani taigi u. Dus a resept, a lemiki mu de a ini tu. A lemiki, na a goon lemiki, a nengee wan. Da u mu koti en fini fini. Da u poti en go a ini. Wan kwinsi en. Da u poti en go a ini. Da den wataa san u mu poti ne en, i mu kwinsi a lemiki, da i teke a wataa, da i iti en go a ini a bataa ini. A lemiki wataa, i mu iti en go a ini a bataa ini. So, di yo teke a lemiki, bakadati da i teke a dyindya giiti en. Da efi i abi sopi na a be, da i kan, na a seefi sopi i be o poti go a ini. Da i wasi a dyindya, wasi a dyindya, teke a wataa fi en. Da i iti en go a ini a bataa ini tu. Dati wani taki a fu a wooko tout de suite. Ala den sani di mi e taki, a libilibi den de. Dus da u teke en, da u wooko anga en. Da a o yeepi u feti tegen a situwasi di de nownow. A bita mu de a ondoo. Te a bita de a ondoo, u e poti a dyindya, koti a dyindya pisipisi. Enke a bataa di mi be soi wi. We no, da a dyindya o de a ondoo, a kurkuma, a lemiki, anga a l'ail, a l'ail na knoflook, ne en mu de. Da a lemiki wataa, anga a dyindya wataa, ma i mu wasi en anga a sopi fu teke a sani fi en, a jus fi en, da i poti en go a ini a bataa ini, da a wooko pur direct. Da u bigin diingi. Den sama di e siki na ati, u mengi en, u mengi en. Ofu te i sani kaa, da i mu nyan wan sani, wan taanga sani, ofu i diingi wan baafu. Da a o yeepi anga a faya fi en, bika te i diingi en kaa, da ai faya a ini i bodi. Da fa ai faya a ini i bodi de, da ai tan feti anga san di o kon miti yu. Da ala wiki u diingi en tu leisi, da mi denki taki u taampu bun kaa. Fa a feti di e kon, a siki di e kon ya nownow. Nownow ya ala den dataa e feele. Den dataa seefi e feele fu san di e pasa a ini a goontapu. A siki ya na den man seefi meke en fu kii wi. A voice di mi be sende kon gi u, u á be aliki en. Ma na 99 procent fu den, 90 procent fu a hii population fu hii goontapu mu dede gwe ya. Nownow ya, u mu sabi taki na den guduman wawan, na den man de wawan o fende deesi. Den fende kaba, den abi kaa, den guduman fende kaa, den man di mu contrôle a goontapu baka wi, a den. I fusutan? Da u teke a resept ya, da u wooko anga, u yeepi useefi anga en. Fu di mi de a faawe, bika efu mi á sende en kon gi u nownow, ne u á yee mi stem moo, ne den man tapu internet, u á o poi yee mi stem moo, da u ná o sabi fa u mu meke en. Ma sama di yee kaba, u teke pen, da u sikiifi en teke, da u deesi useefi. Na dati mi wani taki, wan dei fu dei u e si taki ai kon moo erg. Ok, alikiman fu Radio Wi Lutu. Dati wani taki fa u yee sowan sani, yu enke Niti, fa i yee sowan sani. Est-ce que i e si enke taki busikondee fasi a deesi ya sa seeka, fosi u gwe a ini a taa question fu wi ya. Est-ce que i e si taki, ok, ya aliki a voice, no? Ok. Dati wani taki wan baala, wan sama taki den ná e biibi. En fait, a wan man gi wan deesi taki busikondee fasi fu meke wan deesi fu tapu a siki ya so. En den sama taki, omen sama taki den ná e biibi, Naomi taki a ná e biibi, a fu Jonathan sikiifi taki a ná e biibi tu, Adriana taki bunbun taki fu. Fresco, big up, is welcome. Taki den ná e biibi tumisi, en fa a man be, fa den e kai en, san di a man man meke moni anga en. Fa i fende so, est-ce que busikondee fasi i si enke taki wan yeepi sa kon na a se de, efu a sa kon? A deesi ya so, a siki ya. Ok. Ma Niti, yu wani, yu e taki go. Ma Niti, yu wani mi taki wan sani, mi anga wan baala fu mi be gi wan toli. Busikondee sama, fa u de ya, son leisi u á lobi biibi a sani o. Ok, wakiti. Den sama taki, est-ce que den ná e yee, u e yee efu u á e yee? Ok. Ok, dati. Busikondee sama, son leisi. Est-ce que u e yee Niti nownow ya so? U e aliki Niti, u e yee Niti? Efu, efu. Ok, ok, den sama á be e yee yu. Ok, dati wani taki, we no, den sama e yee yu nownow, mi baala. Ok, dati wani taki Niti, a ini san u be e taki, dati wani taki busikondee sama, enke fa mi e taki, mi anga wan baala fu mi e gi wan toli. Yo taki busikondee sama den á lobi biibi sani fa i e si den ya so. Taa dei ya u be gi wan toli kaba taki busikondee deesi efu dataa deesi anga den fa den e kai en, ondi e moo biibi, den man be fende taki dataa ne e moo sabi sani fu, fa den e kai en. Ma enke fa u be e taki kaba taki, a omen sama mi sabi, mi si anga ain kaba pe futu be booko, pe na osu a go tapu, busikondee fasi, pe a kisi, fa den e kai en. Mi á e taki enke fa mi e taki ya so, taki na a deesi fu a man ape, bika mi seefi á sabi fa den e kai en, a yee u e yee. Ma son leisi fu wan yeepi de a ini wi ini, yu o man teke en, saide wan man teke en. Di fu Flexi. Busikondee sama fosi den á be e go a dataa, ma den be e deesi kodo e kon bun. Fosi di den sama be de, dataa sani á be e teli man, bika den á be e go a dataa fu kon miti wan wetiman fu den sani na ape. Den sama, den busikondee deesi ya den be e meke anga uwii. Da den deesi denseefi den be e diingi, den kon bun. Yu e imaginé i baka di fuck up, baka, i baka fuck up, den man ná abi machine fu luku go a ini i sikin, den sani na ape fu meke radio, den sani de, ma den man e deesi fu te i kon bun baka, baka fi i de kaba, i kon bun, tya kon bun. I sabi omen man sikin e booko ya so, man e go dataa ya so, man e deesi omen yali, a man á man kon bun. Mi e taigi i taki busikondee man abi machine yo, e luku ala i sikin. Biibi mi, Niti. Dus busikondee sama, wan kodo gaan problème fu u na taki a du wai u á waardeer den sani fu wi, bika u e si den sani fu wi enke lawlaw sani. Ma deesi de a busikondee. Man, a moo gaan toli di mi denki taki ala sama sabi. Inshallah, alikiman fu Radio Wi Lutu. U yee a toli fu a Kunan Palu. Di be na omen man be gwe, omen man be, fa den e kai en. U yee fa den gwe a dataa, dataa seefi á man fende yeepi. Den gwe a dataa, dataa seefi á man fende yeepi. Na busikondee fasi den baala de deesi tide. Tide u e si den baala de, wi anga den e gi odi, wi anga den e taki. Na dati wani taki, ok, kande ala fasi, kande a man taki en sowan fasi, kande i si en safa, di na fu i si en paati, ala man wan fa den e kai en, kande wan o biibi na a pisi na ape, ma te a man o deesi wan sama fosi, na wan o biibi na, kande te a o go na a doo tapu gi u, alikiman fu Radio Wi Lutu, ma i si en safa taki na so a goontapu, a na san i wani biibi, a dati yo biibi, ma mi á man taki mi e biibi na a safa. Te den man taki wan man e deesi wan sama, na namo namo taki a man á bonu fasi a man mu deesi. Na ala deesi kon bun, deesi wan sama kon bun, ná bonu namo namo. Na wan deesi fu i te, ma kande fa a man abi en yeye ne en tapu, i enke keliki, ma i fende taki a man á bonu, a man e bonu. Ya wan go fu a man deesi, ya dede, yo dede. Baala, wan fu den baala fu u be tan, Baa Soni Boi, den be e kai en, a man á be kelikiman, ma a man be e deesi sama. A man be e go a keliki. Na be e deesi sama ede, a man e deesi sama ede. Solo, a man e deesi sama, alikiman fu Radio Wi Lutu. Na span toli we gi. Ma i sa so leisi mi á e wani fusutan busikondee sama. Den wani biibi a so sani, ma so sani ná e biibi. Na saide te u wani biibi a den sani fu wi? Saide te u meke pikin, u á e go bai deesi na we, fa den e kai en, na wi, we wani wasi, fa den e kai en. So leisi mi á e wani fusutan, ma so leisi mi á e wani fusutan. So leisi so sani u abi a ini wi ini, u á e wani biibi. Ma we utiliser so wan fu den. Dati wani taki, en fait, a san bun gi u, a dati we wani, fa den e kai en. Dati wani taki, no, ma, fresco ale, u lobi dénigrer, u lobi poti den sani fu u a se, da u kisi fu taa sama hali kon a ini wi ini. Wan taki fi i go bai wisi e kii sama, te na a wisi den e tyai en go bai. Kii sama, kii Busikondee sama. Ma a bunbun sani den mu teke tuutuu, taki den mu biibi fu wooko san wan en, da den ná e wani teke den wan, den bai en na a wisi go bai fu kii a saki, den go bai en e kii wi. We, na so mi e gi mi toli. Ai. Ok. Wan taki fi i go bai wisi. A den bubu ye, tu se tu, te fu poti a tuutuu. A wisi noiti fa, saide meke wisi ná e kaba noiti a ini famii. Baala. Saide meke wisi ná e kaba noiti a busikondee sama? Ala yuu wisi e de tyai ini wi. Den na ogii tu, a ogii ne den e moo lobi moo enke a bun. Voi, ma i si tu, na a sani de, den ná e biibi taki a fa den e kai, a deesi de, enke fa den e kai en, ma den e biibi taki a wisi den sa gudu anga en, efu den sa du wan sani anga en. Ya, den sa kii sama. Laurent, big up yuseefi, welcome, baala. Ma so, a so. Ala fasi. Ma fa u o du, u de a ini, a wi fu luku, u abi fu libi anga den, dati wani taki na luku u o luku, san u man libi, na u libi makandaa anga useefi, san u man libi makandaa anga useefi, na u wani poti a se. Sama di e biibi, e biibi, sama di ná e biibi, ná e biibi, ma tide u de a so fu taki makandaa, kengi denki anga useefi, meke Radio Wi Lutu de a so taki we fende useefi a ini wan sujet san we tyai kon, alikiman fu Radio Wi Lutu. Ok, dati wani taki, wi akisi tide neti taki, busikondee sama. Te we taki busikondee sama. I si enke taki busikondee sama moo de a ini a, te we taki a division, a paati efu a libi makandaa. Na i mu taigi u fu saide meke i taki so. Den moo de a ini a paati libi. A paati libi den lai anga en. I sa saide meke den lai anga a paati libi. So mi o taigi u. Ma da a abi yuu son leisi ya pe i o go teke wan exemple. Wan Pamaka uman fi i libi anga en, ofu wan Aluku uman. A ná sama mi e juger, na mi denki, a wan denki mi e tyai kon paati. Da te i go teke a Pamaka uman fu libi anga en, da a abi sama di o taigi i taki, u anga a nasi de, par exemple, mi o teke a exemple a miseefi taki, ok, den famii fu mi, kande den famii fu mi o taigi mi taki, u man anga a nasi de be feti, u á wani fi i anga en libi. Est-ce que di u be feti, mi be meke? Eh? Ofu mi go ete na anda go teke wan Kotika uman fu mi, ofu mi á sabi san, pe mi ati fii taki mi mu libi. Yo taigi mi taki, a famii sama, den kondee sama de, u á meke fu libi. San u o kai a sani de, na paati, no? A paati u e paati. Den sani ya be mi e fende mi peesi a u mindii. Par exemple, ne mi kan denki fa mi de a so, mi go a wan taa nasi, wan liba go wooko. Wan taa liba go wooko, mi á sabi pe fu kai. Ma mi go a wan taa liba, mi á na fa liba anda. Ma mi go en anda go wooko. Kon taki nownow a so, i gi wan exemple kaba, wani i gi u feifi sani. Da u taki libi anga uman, gi i fende taki busikondee sama u de a ini a paati. Libi anga wan taa, libi anga uman. Libi anga uman sani. U de a ini a paati, a discrimination de, den sama mu tapu en. Wan sama mag libi anga wan sama di a lobi. U á taki fu a sama e kii sama. U á taki dati, Flexi. Anga ne wan sisa pikin fu mi, ne mi si taki a Pamaka man de a wan gaan didibii man, a man e kii sama, mi o taigi a sisa pikin fu mi taki, te go taki na u puu i na a man, ma mi o taigi taki, a man de a wan sowtu man, a man de na wan sowtu didibii, sowtu sama de ape, a man de a wan, mi sani a waka du na a goontapu ya, mi sabi en. Efu i wani libi anga i man, en tu ape mi á meke discrimination. Mi taigi i fa sama di e go teke taki a wan didibii. I fusutan tok. Ma mi á poi kon taigi taki mi á wani fi i libi anga Pamaka sama. Saide? Pamaka sama ná libisama, no? Ok. Eh? Mi á man kon taigi taki i á libi anga Kemen sama. Mi á man kon taigi taki i á libi anga Kumbai sama, ofu Bei sama, ofu Bika sama. I fusutan tok. Den sani de na discrimination. Ofu i á libi anga Aluku sama. Den sani de, den sama mu puu den nownow a ini den momenti ya, wanten wanten nownow a ini a ten fu a goontapu ya. I fusutan? Efu tu kondee abi sani tok, Flexi. Tu kondee abi sani, fu fende taki u e libi na wan. Ofu kande fa mi de a so, mi o teke a exemple, mi poti tiki a baka, i si, mi á wani fu a kon so. Ne kande mi anga wan taa baala be feti, ne mi si taki a baala libi. A wan libisama mi kii tu. I fusutan? Ma mi go a dunguu osu kaba, mi enke a criminel di kii a sama, a didibii. Den tu famii u de a lon tapu kaba, u lon te, den sama lon, kondee sama fu mi lon. Te u kon fende wan sidon peesi, fu na Aluku gaaman, ofu a Ndyuka gaaman, den miti, den taki taki baala, ala fasi a sani de u o fika en, bika a sani de mu kaba, mi, di Flexi. Mi di kii a sama, u á fende en kii kaba, u á du wan anga en tok. A kondee sama di de na ape, mi á poi go poti wan fuka gi den sama, bika den sama á sende mi go kii wan sama. I fusutan tok. Ok. Da den kondee sama, u mu taki a sani de doo wan pisi, da u fika en. A sama fu u á lasi tu. I fusutan? A sama fu u á lasi tu. En na wan sama fu kii wan sama, libisama sama. Ma a sama di mi si enke taki i mu kii tuutuu tok, na a sama di kii a sama fi i, bika fa mi de a ini wan, mi lasi tu baala be e kii. Nownow de mi e fende mi e si tu be e kii baka. A toon di e kii. Efu mi á fende moo fu kii tok, mi anga a taa nasi sama de ná a problem. A famii sama de, mi anga en ná a no problem moo. A ini a moment di a sani e faya, Flexi. A ini a moment di a sani e faya na ape. Na tuu taki, yo taki sani gi den sama, yo ligei anga den sama, ma di a o doo wan moment na ape tok, Flexi. Meke u fika a sani de baala baala. A taki den mu kii, a sani de a mu tya piki piki sani, taki den pikin o go fu go libi a ini a famii de, u mu tapu a pikin fu mi taki nono. A baala fi i de, baala pikin de kii sama ya, u á wani en a ini a famii. Mi pikin á kii sama, mi pikin á na didibii. I fusutan tok. Bika, a taa baala na ape na wan didibii. Bika Niti, wan sama sikiifi a taki, ai, big up Niti, san ai taki busikondee, baakaman, ai taki baakaman en général, ma ala fasi u o taki busikondee sama. A taki, wi a wan fu den baakaman, a wan fu den nasi di moo libi a ini a paati, a division, moo lobi, fa den e kai en, na u e critiquer den taa nasi, u lobi critiquer, taki poite raciste, ma u moo raciste anga useefi a ini tu. Poite raciste anga baakaman, poite á raciste anga poite. Den e libi anga denseefi. Te i luku den Sineisi, te den e kon ya so, na den go luku den wenkii fu den Sineisi, den o resté na moo enke den, so fu Sineisi ya baka anda. Ma meke wan busikondee sama go fende wan pe da i libi, i libi fa i á du, a poti i a doo taki na wan ini ya. I denki na ala den Sineisi ya famii? Na ala famii? Na ala den Sineisi ya famii? Da yu famii seefi, Flexi, anga i libi a se, nyan a man tok. Te a man de a wan bun tapu, u á taki fi i gi mi moni. I fusutan? Ma fi i abi a doo di i mu meke mi go naki opo fu mi fende a seefi bun piito, baala, kai mi kon gi a bun de tu. Da anga di famii, te i libi a ini bopali famii, da te a taa man e wooko, kande ai wooko, da a man e si enke wisiwasi man. Alors que a man be taki a be wookoman. Ma, ok, ma gi yu, sai, bika nownow u á de na a se fu a libi makandaa ete, u de na a se fu a paati gi yu. Da u taki gi yu, sai tyai den paati ya kon a ini busikondee sama ini, san a den sani di e moo tyai den paati kon gi yu fu u mu fusutan. Na takuu manili, Flexi. Na takuu manili, di nái kaba a u mindii anga wisi deki ati biibi. Di nái kaba a u mindii, ne meke den sani ya, ai meke u e paati, u e paati useefi, Flexi. Flexi. Busikondee sama tok, a ná wan nasi fu tide u be mu de so, da u e libi so takuu anga useefi. I fusutan? U á be mu de so pe libi so anga useefi, bika te i sabi a histori fu wi, da na wan fasi u lon, na wan pina u teke, ala u na a seefi u lon. Ok, Edmond, big up iseefi, welcome. Ma da taki mi taki gi yu, i si enke taki, a ini a ten den sama be moo libi makandaa anga den seefi. Na kon taki nownow gi yu, nownow na den yonkuwan di kon, fa den e kai ya, e moo libi a takuu manili libi, da kon taki a moo tya. Diskriminasi, a ná tide a bigin. Bika, efu u mu taki a tide a bigin, mi misi, a diskriminasi bigin bifo. Den man naki paati kaba, di den du sani fu den, da den man be suku wan, den man du wan, mi á man, mi á be de na a ten de, ma a diskriminasi á bigin tide. Bika mi fende taki fa a be de na fosi, na kon taki u á be o paati so, ala u be o de na wan, u be abi wan fa den e kai en kodo, fa den e kai en kande. A diskriminasi á bigin tide, a bigin sen tya bifo, bika saide meke a paati, sen tya bifo, saide. Den man feti anga denseefi a bifo. Den man koli denseefi. Den man du omen sani anga denseefi. I fusutan tok. Ne meke tide i si, be e paati. Famii seefi, fa yu e taki, a ná lo seefi e paati, no, no. Famii anga famii seefi, ne di u, a san be de a bifo kaba, di u kon a ini den wetiman ini kaba. Pe so u kon a ini wetiman ini, den wetiman moo paati u baka. En sen tya bifo na den wetiman paati u, te anga tide. Ne den moo paati u baka, te anga nownow seefi, luku taki famii anga famii tu, gaanse tu den ná e libi bun moo. A abi be anga be di paati. I fusutan? Dus tide san mi e taigi i ya, Flexi, busikondee sama, a kaba a soso, u e kaba a soso. Sama na, just wan, mi tin kisi wan sama sikiifi gi mi taki, Flexi, mi o gi i den sani di e paati u na a suku, a wan de fu suku gwe faawe. I si, makiti, kon taki pouvoir, uman anga moni, busikondee sama, den sani de moo paati wi a ini a libi. A sama no lei. Ok. Tout à fait d'accord. A sama de, a sama no lei. A moni, Flexi. Ma mi be bigin gi a detail de. A moni kon, dati wani taki te wan man abi, da a man e si enke a bun moo yu. I fusutan? Te wan man abi tide, wan exemple, yu, Flexi, tide mi e wooko, mi ini tiga e wooko tide, tamaa i ná e wooko tide ya, Flexi. I fusutan? Mi e si enke mi bun moo yu. Efu na wan sani i go akisi mi enke baala, da a taki fi i mu teke en i poti a doo, da a kon be a gaan wisiwasi man de. Flexi, di yo yee baka mi anga ya, fa mi sa yo, di yo nyan diingi anga moo. Ya o kon nyan diingi anga moo, a so a paati e kon kaba. I fusutan? Busikondee sama, den mu tapu anga den sowtu libi fu den di den e libi de. Na kon taki yu, i taki busikondee sama u e kaba a so. Da kon taki gi wi baka, u baka pikin ya so, den sani de wan man seeka den a ini wi ini, efu kande den sani de, den o fende peesi moo fu u libi makandaa anga useefi anga san na a idei fi yu. Pe Dyuka e go seli u gi nengee ya, ne i si enke a sani ya o seeka moo na a ten ya. Te i taki Dyuka e Go a ini nengee, da den e go seli u gi nengee. I sa taki, Flexi, a ten di u be e lowe seefi, a ten di u be e lowe. I sa taki baakaman be de a ini seli wi tu, a ini a lowe ten seefi di u e lowe gi nengee de, gi wetiman. Sama be de a ini seli wi. A den man de seli wi, sensi a bifo, den seli wi, a sani de ná seeka u seeka moo, Flexi. I sa san na a libi fu nownow tide, di mi o taigi i fa i mu libi, libi anga sama di wani. Wan man di á wani anga i, no go libi anga en, a o kii yu. Yo meke moiti te fi i mu libi bun anga wan taa sama, a kii ai kii yu, Flexi. A ten di i e denki bun fu wan libisama, a kii ai kii yu. Da a wani taki ya mu foseli fu di u mu libi bun, a busikondee sama, di u mu libi bun. Da i mu kii mi. Mi á mag klasi mi ede fu tamaa, da mi pikin mu fii ya baka. I fusutan? Mi á mu dede. Mi anga yu, u mag libi. Bika na libi makandii u e suku, u e suku fu libi bun anga useefi. Ma fu mi e meke moiti fa mi de, mi e towe sopi, fu mi e saka anga kini taki wani fu mi anga a baala fu mi de libi bun, a mati fu mi de, wani mi anga en libi bun. Da yu te i go didon a neti, da i taki a man ya kii di wani kii a boi ya tu, a boi ya. A wani wan ya dede komoto ya o, a sani de. Didibi o man, didibi moo facile fu fende moo enke bun. Mi di e suku a bun gi i tu, a moo taanga fu mi fende a bun gi i, ma a man di e denki fi i dede, da yo dede. Dati a seeka. Ya mu nyan diingi anga en, fi i sa taki a man á lobi i, ya mu go nyan diingi anga en, da fu dati, mi á meke diskriminasi, ma mi ede tu, a ede koko fu mi, a mma be lobi koti wan odo gi mi, Flexi. Da na a odo baa. Mi be gaan nengee pikin, te na mi be gaan nengee, gaan nengee te, ma mi go kengi pikinso, da te pikin man tete u be go te na tambe, mi anga den taa man u be e kon ala dei, da mi mma ten kon a osu, da ai taigi mi taki, gaanyo, yu ede a ná nyamisi, taki te den o doo wan towe, te a yuu kai baka, wan taawan o goo kon. Te i dede, i dede. Koni bun anga yuseefi, yonkuu. Da mi be sa toli enke kiki. Ma yu ede a ná nyamisi so, Flexi. I sa san wani taki nyamisi? San wani taki baa? Nyamisi na wan sani di i e paandi a goon, dasini di u e boli, dasini baa, wan nyamisi neen. Da a sani de te i go, te i doo, i bele i teke, da tamaa te i go baka, ofu taa tamaa, da i e si wan taa ede fi en, wan taa tongo fi en e goo kon baka, da a wani taki sani e goo kon ya fu tya paati na baka. Libisama, yu ede no meke so. A wan kodo ede koko libisama Gadu gi yu. Ok, baa. Da a wani taki te wan sama no wani anga i, Flexi, ya wani anga en. Ná taki ya wani anga a sama, bika i ná abi a seefi deki boo fasi fi en, boo fasi fi en. Ma te i foluku no langa, ya mu nyan anga didibii. Da ye holi iseefi pikinso gi a sama. Ye fusutan? A dei di a o fii fu kon nyan diingi anga yu, ya mu don fu towe iseefi gi en. Mi be koti wan odo gi den sama na a osu ya taki a wisiman tyai kon fende i, efu a no du wan sani. Da ai kon kii yu, bika a si taki wan wataa, wan nyanyan, da na ape ai kon kii yu. Wan sama di á lobi i tu tide, tamaa a á poi lobi i, Flexi. Mi kisi wan taa message ya baka, wan sama taki, Flexi, a sani di a de fu u débat na en tapu, u luku gwe fa we taki nownow a so, we kaba a soso. Luku a député sani ya so anga a stem de ya so, fa den e feti a pikin baaka baala fu wi. Di wani tyai wi go a fesi, ne luku san den du anga a baala fu wi, den taa baaka baala fu wi, da ape luku fa den gi den sen. Fa i fende so wan taki en? Mi á be wani taki en, ma a nongo di mi be koti, na a sani di mi be taigi den sama taki baaka seli, baaka go seli u gi nengee. Na a nongo di mi be koti na, ma mi á be wani taki a namo fu taki. Ma est-ce que te u go a ini den se de, na a paati u e paati useefi, efu san na i idee, te u go a ini, bika na a se de na a politics, est-ce que na paati u e paati useefi na a se de tu, efu san na a idee fi yu? Mi, den sani de mi á wani go a ini tumisi detail. I sabi, a politiki a pasa kaba. Ma gi mi, te yo taki so, da abi sama o taki, efu na so we luku, da busikondee sama á o wini sani noiti. Ma na a toli mi be gi dyonson pasa ya so taki, efu wan sama á lobi i, est-ce que i mu lobi en namo namo? Ya mu puusu fu go nyan anga en. Sama e taigi den suma na Soolan taki nengee lobi wi? Mi, fa mi be e waka pee bali anga nengee kaba. Mi a man di be e feti anga nengee, mi sabi fa den e traiter Dyuka suma. Sama e taigi den taki tide nownow nengee lobi wi? Di den e taki u á meke discriminatie. Mi, Flexi, i sa fa mi meke discriminatie? Bika den baala fu mi sa yee, efi i á lobi mi, mi no lobi i, yee man, na so mi e libi. Mi, fi i no lobi mi. Fu mi taki a ini ala mi sike dansi. Mi, fi i no lobi mi, mi no lobi i, na so mi neti anga i libi. Mi simple a ini mi libi di mi e libi. Mi á lobi mi, neti anga no lobi i tu. I fusutan? Dus mi á sa sama e taigi den suma taki nengee lobi. En mi á e poti ala den nengee a ini a seefi peesi. I fusutan? Mi á e poti ala den nengee na a seefi peesi. Bika abi nengee na real. Ma est-ce que a majorité fu den lobi wi? Ok. D'accord. Fa den e bali gi wi, den bos, den lasi. A so den e bali go, taki den Dyuka lasi. I fusutan? Dus mi, fi i á lobi mi, mi á lobi, dus mi, efu den e taki mi e meke discriminatie, mi e meke discriminatie. Ma busikondee sama, na a toli di we gi ya, u á poi kon na a wan fu du wan sani. A te u mu kii useefi, na ape u de na a wan. I fusutan? Ok. Meke discriminatie, te mi go fu go libi anga wan fu mi, te a taki mi a Dyuka sama, mi á mu libi anga a uman de. I fusutan? Den sani de mu tapu, na te a Saamaka mi wani go teke mi uman fu mi anga en libi, a mi uman di mi wani, mi e go teke a Saamaka. A Saamaka mma no mu kon taigi mi taki ya Dyuka sama, mi no wani fi i anga mi pikin. A Dyuka mma fu mi no mu taigi mi taki a mi e si a Saamaka sama, mi á mu libi anga en. Den sani de u mu tapu den nownow, den sani de a den fosi u mu bigin puu a ini wi ini. I fusutan? Den pikin wan de tu, den détail ya, a den u mu bigin puu a ini wi ini, man. I fusutan? Den sani fu den suma de nownow, den sani de mu tapu na a te fu a goontapu ya, meke u libi na a wan, Flexi. Kon libi makandaa. Baala, wan fu den dei i si u be meke wan, fa den e kai en, wan sama be taki busikondee sama, te i kai den fu nyan, diingi, na ape we taki, yee, we libi makandaa anga useefi, nyanyan anga diingi. Yo fende den fu da go na a dansi, go piisii. A libi makandaa, a leti na ape, ma kon taki fu di a yu seefi go anga fesi, no wan fu di a de moo. Fa i fende so wan taki? No, dati a seefi. Ma i luku, mi o teke wan exemple. Wan exemple ya nownow ya, Flexi. Fa i de na a radio, san fi i, ala den man so denki fu kon. Sani gratis. Ma san i meke wan man ná man beli wan dei, da taki Flexi, du mi 150 euros, da i promote a sani fu mi, a gi mi. A yeepi di sani de. I mu taki a tuu. No, ma wan tuu san i e taki, mi baala. I mu taki a tuu, ya mu feele fu taki a tuu, na bika ala sama yee fa busikondee sama e denki, ai denki. Ya mu feele fu taki a tuu, Flexi. Est-ce que a abi man di e beli taki man, san i leki, mi o gi i 150 euros, Flexi. Ofu tu barki, en ofu i promote a sani fu mi, a gi mi. Baala, so den fu boo pala di o fi, baala, te i taki a taki anga den man na, a fa den e kai en, ho, a man ya kon e meke bigi, a man ya kon e fii enseefi, a man ya kon e meke bigi, den sani de, ma i taki, ma i si den fa, i si den fa, i si omen fa ya i leti ya so, omen sani e pasa baka anda, kolo e pasa, a fa den e kai en. Ma ala fasi, a taki a so a de, ma i si san fa, dati o taki busikondee sama, u mu sabi anga sama we libi. Dati o taki meke, na taki fi u libi makandaa anga useefi, ma da sama di wani anga i niti, enke fa i taki. Wa o holi tumisi langa moo, ya leki san u, fa den e kai en, na u go teke i baka niti. Ya, man, bro. Bika wan sama, tu sama e beli ya, u yee san den wani tyai kon gi u. Alikiman fu Radio Wi Lutu, na we gwe moo fuu anga useefi, dati wani taki yu bigi, yu anga yu, san e aliki Radio Wi Lutu, teke special, bika wo teke fuu sama tide live a ini Radio Wi Lutu. Ai ta fesi be sikin en kaba, libi en, siibi en gi u kaba, ma wo teke en baka. Wa man langa, wa man oli ala sama langa, ma wo teke moo tide, teke maximum sama di u man teke live a ini Radio Wi Lutu. Ede wo du fu le cho. Ala wo teke wan fu den baala fu Voice Base. Go ta fu mi. Libisama, libisama na feti fu moi a dose, dose. Ok, wo koti en gi ya so, dati wani taki Voice Base, wa be poti en a ini a lai ete, now u poti kon a ini a lai, mi baala, u fanga yu. Bonsoir, many thanks, u fanga yu. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Peti, ai go doo. Ogii sani. Ya, man. No, u de a ini wan problem, corona, fa den e kali en baka, Flex, kali en gi mi, mi lobi te i kali, kali wan moi model, kali en gi mi. Wakiti, Nefertiti, na fu te tamaa u man ya, fa den e kali en, confiner, dati wani taki fu mu taigi a tuutuu, u go a ini pikinso libi gawgaw, dati wani taki ya, 4 yuu mi abi fu opo fu go a wooko kaba, dati wani taki u man ya confiner, ma i si taki we du a sani anga lobi, dati wani taki neen meke we tyai en kon ya so, 4 yuu abi fu opo go a wooko, a confiner, neen meke wa man holi en tumisi langa dede ya, useefi e fusutan taki wa man holi en langa. Wisi ai switi wan uman, bika na sisa Fata, taa programme de a ini a dei fu u, alikiman fu Radio Wi Lutu. Kon we. Ye, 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 to. I de sincère, sabi kaba den sa sujet, enke fa i de taki u be seti en baka, dati wani taki da a fi iti kon, da u iti go, dati wani taki Voice Base, wa akisi, wa holi tumisi langa, dati wani taki san i abi fu taki i mu taigi u gawgaw, alikiman, fa den e kali en, baala. Dati wani taki wa akisi taki, nownow ya so, gi yu, nownow de, est-ce que busikondee sama, we moo libi a ini a paati, efu we moo libi a ini a, fa den e kali en, a ini a libi makandaa? A ini a pisi fu mi di mi o taki fu snel, Flexi. Da wai libi na a fasi moo nownow. A yuu fu époque, a ten fu Danka, den ten de, ini Soolan, da u be libi switi, a ten fu Manu Koko. Da u be libi a ini u, na useefi. Ma nownow ya, mi ná sabi san kon a ini a libi ini, kande na di a mi de kaba, den smile, da den lasi bepaalde kulturu fu a wet. Da kande mi, te mi taki so, taki u ná libi makandaa. Kon taki gi yu na a libi makandaa meke, kon taki na a kulturu meke den sama ná abi a kulturu moo, neen meke we paati useefi, san na a idee fi i kon fu sai gaw. We, no, na a sani de tu, Flexi, bika ya a ten ini fu tapusei te, époque, bika den sani be, i be taki wan fu a dei ete, na den leli na i kosen sangu na a gudu famii. Da i si, den man e denki bun, bika dei ete di a tapusei, den man di a baka, da den man e denki tapusei, i fusutan fa a sani de. Ma a ná te i de a baka da i feegete tapusei, bika a dei di a lon kon enke fa a coronavirus de ya, da omen sama o go a tapusei. Sei, kan slak, omen e lon kaba taki e lon go a tapusei go kiin peesi. Ma den feegete taki den be de a baka ya, a langa di be booko fika den de a seeka en, no. Den feegete a langa toch, man. No, a toli, ei, many thanks, boi, i taki wan moi toli. I taki wan moi toli, a toli fu a boi ya, wan mi teke a so, so yes, taki baka gi den, meke den fusutan san i taki, taki wá e libi anga useefi moo. Dati wani taki, fu mu fusutan, i feni taki a den sama fu, te den de a tapusei, na den, fa den sama fu tapusei taki, ku den Dyuka baala de, fa den e kali en, ma tide na u mu wan go na, taki baka meke a komoto a mi fu den yee. Ya toch, wan tide na den e kuutu den Dyuka sama, den e kuutu a liba ini, kande den e kuutu Da Bono, a gaaman fu a liba, Da Bono. So, ma tide enke fa coronavirus de, da i biibi mi, go luku omen e pole e leti, kana makisita e nyan en. Ma booko langa di be de ape fu a be seeka, a be de, ne a lolo taki a lobi a Facebook anga den kulupu ini. Lolo taki den lobi, e fiingi sama sani, e parala, e plak. Lolo taki beest. Da den ná e libi na a wan, i yee, Flexi, mi taigi i a tuu, den á kon pee na wan hypocrite, den o kosi mi a ondoo, den o si mi a tapu. Bika mi sa taki den ná e libi na lobi moo, coronavirus. Ma gi yu, a ini a tuu, san moo paati wi? Fu taki, san den sani di yu o taki moo paati wi? Bakaa sani, bakaa gudu paati u. Bakaa gudu. Ee, bakaa gudu paati u. A ten fu Boni, da a be abi den sani de fosi te i be de a ini a system ini, da te i be go a tapusei, Saamaka abi a wet de ete, dus now u e taki fu den Saamaka, Wansinga, Sei, Bei, da na den sama ape oli a wet ete, general, di anda de a tete i de, i sabi to? Ma den sama e luku taki te den de a bakaa, da den bun moo den sama fu tapusei, no. I de te i mu nyan kwaka fi i mu kisi pouvoir, da na den Dyuka sama mu go a goon gi i. Ma tamaa tamaa te i abi a kwaka ini i osu ini, akisi den fa den de a Faansi, omen fu den abi wan benki kwaka ini den osu ini, bika den e pee bakaa. Den e si kande den de a bakaa, a kwaka o kon a tei fi i, da den taki, o, a go a bilo, na anda i kumba tetei beli, di a u kaba. Oke, na kon taki gi yu na a den sani, kon taki a bakaa libi kon meke u paati wi seefi. Matérialiste anga wisi anga lolo taki, dyalusu to. Bika na a ten, te kande now fosi, bika kon enke nownow, Flexi, enke fa i de ya, i á man taki na den sama di de live a Radio Wie Loetoe a osu yu o go, da i go nyan. Bika a goontapu á bun moo. Den ná o du sani anga i, ma a goontapu á bun. Ma a ten fu mi, a uman go na a tyan, da den sani de be de taki i go, da i taki: "O, man, gi wan baa bolo no, i be o nyan." Ma nownow ya, u á nyan moo, Flexi, bika, yee. A goontapu á bun moo so, parce que den sama wani u libi, sama. Dyalusu, omen libi den sama abi, ma u lobi den so bika a den fans, i sabi to. Ma we, en général, fa u de, wá e juger ná wan sama toli, we e kengi, paati toli. I sabi to, ma meke den sama denki, i fon anga den sama di e luku tapu a live. Oke, dati wani taki, Barto, big up iseefi, welcome. Bika den sama taki, no, i gi den pisi pe we libi paati anga useefi kaba. Wan sama be taki den pisi, busikondee sama, te i kai den fu diingi sopi, go a dansi anga piisii. Na pe den e taki we libi makandaa anga useefi, ma u ná abi no wan, fa den e kai en, a ini wi ini. U ná abi wan tuutuu. U ná abi a success. A sama de, big up yu di taki a sani de, i sabi to. Te i follow YouTube, den sama di e mi live na wan big up a sama, a lei. A lei, Flexi, ne de ape. Te i kali den na cello, lolo taki, taki sama taki na app, kuutu taa mei, kuutu taa manenge, i feni den, bia. I feni den, dati de. I naki ana, kali den. Wan sama, yee, wan sama sikiifi, taki ya, ha. Pe wan sa pe den e libi makandaa anga denseefi, go luku den telefon, den groupe ini fu den kaba, na pikin lobi de, yee. Yee. Den e créer den groupe ini, o si no de ape, Flexi, den oze kainen, o si no de ape, bia, mi taigi i taki Dyuka sama, yee, den be o moo avancer. Da nownow, da busikondee sama, yee. No, da i si den moo pikin wan di e kon nownow, den pikin jeune de quoi, di abi den sani, da den o dyalusu anga den man. Bika den pikin man e si taki no, a modèle di den sama e libi, a ná so u o libi moo, so fu a o kon a fesi, i si ala den pikin man abi den wagi no. I si den gaangaan sama de, den bepaalde gaangaan sama de ya, di den o si den pikin man, sa den o taki, ya, i fesi sani, a i fesi sani, a ná i zaak. Na wiki den ná e wani abi den sani, o Flexi, i si a i si mi anga i dda e kii u, we polo anga den, meke coronavirus á meke den ede bosi, na toko toko na ape den e bati man, i sabi to, ma Gadu sabi. Oke. Den laiti to, i sabi to, Flexi. Oke, man. Den blakaman, blakaman, ala yuu na critique taawan. Te den ná abi a niveau enke fa i de, den ná abi a niveau fi i. Da i to de bati man. I to no si sabi a sani to, man, Flexi, man. Oke, mi baala, a fasi voice base, wá o holi en tumisi langa tide, bika fuu sama e bel, wan teke lo max, sama, bika wá o holi en tumisi langa, sama. Ya, taki ya, big, mi baala. Yo, man, big up, al be bal plan. Oke, u taki ciao. Alikiman fu Radio Wie Loetoe, na we gwe moo faawe anga den moi taki fu den baala, so se saki taki u de a ini Libi Makandaa program. We akisi taki ya, busikondee sama, we moo libi a ini a paati efu a libi makandaa? A so we akisi tide live a ini Radio Wie Loetoe. Kon teke a poku di u be e teke gi den, big up ala den fans fu Aita Fest. No, tu kwa fu den baala fu ya so, ala fu den baala so, alikiman fu Radio Wi Lutu. U na o holi en tumisi langa bika i si sa taki a ten e gwe. Alikiman fu Radio Wi Lutu, fa anga yu, mi baala? Long time u á be yee, thanks fi a ini Radio Wi Lutu. I be lusu. Ne na yu, na i be probeer fu bel u, yere, ma a sani no be go, yere. Oh, no, ma son leisi ai druk, i si sa fa na wi á man teke ala sama, ma i si sa fa, lobi gi mi baala, bika ai dei fi i di e tyai kon, ala dei fu i di e tyai kon bun. Na son leisi u abi fu meke ten gi u, mi baala, u na o fa anga yu. Ai, tu, ei, e meke moi, yere. Ai, da fa fu drape, fa tra man fi i, Alonso? Bon, a man ape de na a taa se, a man de a Guyane, no, no, a man be go du wan wooko anda, na a man de a de te ya. Ai, mi e folok taki i sma no de na studio, yon, kapsa. Moni kaba, baala, u no wani a man wooko moro. Ba, no, na a moni kaba, ye baala, ne meke wi akisi ala den, ala hii foluku fu Radio Wi Lutu fu den man yeepi wi, e poti wan pikin sani gi u fu we tyai moo idei kon, we tyai moo sani kon. Meke den sma poti moni, yere, want den tori e gi sani e du, den sma mu poti a moni, yere. Mi e taigi i. Ai, den sma no greedy, poti a moni. Ok, mi baala. Dati wani taki tide wi akisi fa ya man taki live a ini Radio Wi Lutu, gi u, busikondee sama e moo libi a ini apaiti efu a libi makandaa? Wel, buskondre sma, a folku dati fuck up, yere. Ok, mi baala, na i taigi u san meke a fuck up. Misrefi na buskondre sma, yere, maar den sma dati, te mi e taki buskondre sma, na Saramaka, ala den sma dati. To taki busikondee sama, na ala wi busikondee sama. Ala den sma dati, yes. Winsi yu na Dogla Ingri, yu na buskondre sma tu, yere. No, ala busikondee sama we taki. Ok. Dus buskondre sma, a sani san e kiri den na a communicatie. Bepaalde sma na a sani dati to, dati o feni taki a sma dati na Pamaka, a sma dati na Dyuka, a sma dati na Saramaka. Na a sani dati e klaar unu. Ma a sani na taki den sma ne wani kon bonu densrefi kon tron na wan. Aha, dati e kiri den buskondre sma. Ai. Kon taki gi u, busikondee sama, u á wani boni useefi kon na wan, u e fende taki kande son sama e taki den bun moo Pamaka sama, Saamaka, efu san na a idee, efu kon fu san a idee, efu i taigi u en go a ini a dipi gi u kon fusutan, bika i si sa fa u á fusutan so bepaalde sani moo. Bijvoorbeeld. Bepaalde Dyuka sma no lobi Pamaka sma, omdat den feni taki den sma dati lobi a dyugudyugu, den lobi a feti. Wel, na tru yere, den Pamaka sma lobi a feti. Ai. Den Saramaka sma nanga den Dyuka sma den ne feni en so bun. Want dati san. Den feni taki na owru ten Dyuka sma, of na Saramaka sma no be libi bun nanga Saramaka sma, da den sma dati ne feni en bun. Mi no sabi efu i sabi a tori dati. No, ma i si sa fa u á kaba sabi ala den toli, ma. Da now den Paramaka sma nanga den Aluku sma, den sma dati ne feni en bun yere. Kon taki gi u, san i taki, den Pamaka sama, gi u baka kon fu san i taki, sama, den sama ná e fende en bun, apaiti di a ini wi ini, sama anga sama ná e fende en bun. Den Paramaka sma nanga den Aluku sma, den sma dati ne feni en so bun. Dus den sma dati, bifo, na ten fu den granman, dus na wan kodo granman be de, dus na be wan kodo granman fu Aluku be de. Na a man dati be steun ala den sma na ondrosei te go doro Paramaka sma. Baka dati den sma kon de na den srefi wan, da Aluku sma kon feni a pampira, den tron Frans sma, i si sa fa den sani e wroko. Daarom meki den sma dati no de so moro. Ai, ma efi i luku a tori bun fini, ini a owru ten, ma a sani dati kon, den sma no sabi a tori moro. Dyuka sma nanga Aluku sma no be fende srefsrefi. Aksi fu saide. Fu saide? Na owru ten den Dyuka sma be lagi Arcachon. No, ma Thiago, u aliki yu de, Thiago. Arcachon. Saide meke mi taki a sani disi? Omen sma no sabi den tori, ma mi o gi a tori. Tya a tori gi u. Den Dyuka sma seri a man san den be kari Papa Boni. Oke. Mi no sabi efu i sabi a man dati. No, we, fa a man. Den wetiman proberi kiri a man dati, den no be man yere. Boni kiri den man zodanig ini a busi. Ma da now, fa den du man kiri a man dati? Na wan man san den be kari Dyuka, Papa Dyuka. A man dati lagi zodanig taki a seri Papa Boni gi den wetiman, na door Dyuka den kiri Papa Boni. Oke. Baka a sani dati, a sani dati be meke wan oorlog, den feti. Ai, da na door a sani dati den kiri a man san den kari Papa Boni. Dus, fa u e si busikondre sma, a no fu wan fasi meke den ná e fende en so bun, na door san be pasa na bifo. Ma oke, te i kaba gi a toli fi i, na mi o piki i, Thiago, na mi o akisi a vraag, mi o akisi i, Thiago. Ma now, den Saramaka sma srefi abi wan tori om a ten san den sma be komoto na katibo. Den Saramaka be, pardon, wan fu den no be wani gwe, den fende taki den o go na heri tra sei, ma den be kon in de last. Ma na a sani dati meke den tu sma dati kon koti. Want den no be wani waka baka den Okan sma. Ai, daarom meke den dati fende a kans go na tra liba. Ma na a sani dati meke den tu sma dati no be fende en so yere. Ai, door omen tori. Oke, ma oke, u aliki a toli fi i moi. Ma dati a teke gi u, enke fa, bika a u seefi e taki en, busikondee pikin, yonkuwan, a u seefi e taki en taki nownow u e libi a ini a nyun ten, en fu sani kengi. Na saide meke den sani de mu e fende peesi a ini wi ini ete, a ini a ten di u e libi ya so, fu u e fende taki wi de a nyun ten, dati wani taki u e mofu san moo gaw, fa den e kai en. Na saide den sani de e fende peesi a ini wi ini ete? Want da abi omen sowtu step yere. Ini a ten san u e libi, da den sma e strei libi. Ma door uman sma srefi, mi no taki man sma ná e strei libi, ma uman sma lobi a plei dati, na so uman sma de kaba yere. A o si wan flexi mei, a o taki, ei, tamara mi o wei wan moro flexi san moro a mei dati. Ma na door a sani dati, den sma e kon, man sma srefi de ini a plei dati yere. E taki, ai, da Saramaka sma de lelijk. Den sma dati ede na so den de. Den abi wan bigi ede. Nei, u no mu lafu a tori. Omen sma e taki a sani dati, a sani dati mu stop. Moi gevaarlijk, Saramaka mei, te i si a sma kon na i fesi yere. I no sa taki na Saramaka. I sa san san den sma e taki, ei. Den sma dati ede bigi of den so sani dati, den mu stop. U no mu e kosi usrefi, u na busikondre sma, na a sem. Dus, den Paramaka sma srefi, den lobi a feti yere, den mu stop anga feti.